नाना, आराम चलजे देख के। मजा आ गया कई भी को तम। अरे मंगू बा, तम यहाँ कई कर रिया? कई किलो घूमने आया कई तम? अरे हाँ यार, मारो छोरो बहुत जान खातो थो कि दाजी मारे नरसिंहगढ़ को किलो घुमा लाओ, तो ओके घुमाने ले आयो मैं यार। अच्छा। अर तमारो बाटदार नी दिख रियो, ओखे नी लाया कई? सुन रे बाटदार, हम दोई बाप बेटा है नरसिंहगढ़ का किला में घूमने जा रहे हैं। तू तो अपना ढोर वेर ली और कई कांड मत कर दीजे। हाँ मंगू बा, नहीं करूँ मैंने। ओए, ले चल। कांड मत कर दीजे। हाँ, नहीं करूँ भैया जी। समझा जा रिया है? हाँ, हाँ। खूब मारांगे दो बाप बेटा आके। नहीं, नहीं, कई भी नहीं करूँगा। चलो। चल बेटा। चलो दाई। यार, यो नानो किनंग चल गो विशाल। अरे विशाल, अरे ऊपर मत चल जाजे, नहीं तो खंडर सो किलो पड़ियो है। ये डोटा जाएगो तू, हमें रस्ता भी नहीं मिलेगी, इतनो खंडर पड़ियो। किनंग चल गयो यो? यो इनंग कई है यार। ओरे तमारी की तो, यहाँ से तो पूरा नरसिंहगढ़ गांव को एक एक घर दिख रियो यार, कित्ती ऊंचाई पे है यो। जब तो मैं सोचूँ, पहला का राजाओं ने इतना चालू था, ऊंची ऊंची टेकरियों पे, पहाड़ियों पे महल बनाता था, जहाँ से कि पूरा गांव दिख जाए। अच्छा। पूरो खंडर टाइप हो रियो यार, ये तो देखना में डर लगे यहाँ से। और यो कई है, अरे तमारी तो रे, पूरो पिल्लर टूट के पड़ गो, तो पानी में खंडर होगो महल भी। आना में डर लगे मैं तो मारे। अरे विशाल, किनंगो नाना, हैं? तो ऐसा टूट फूट रे पूरा। विशाल। क्यों भैया, तम ट्रैक्टर लेके क्यों आया जी के? अरे, तू मंगू बा को बाटदार है नी, और मंगू बा कहाँ गया? अच्छा, मंगू बा, मंगू बा है नी नरसिंहगढ़ को किलो है नी, वहाँ घूमने फिरने का। कई काम तो उनसे? अरे यार, मैंने सुनी तमाकन बगदो हैगो यार, तो मारी टापरी में बगदो खूट गो, तो तम दे दो यार, कित्ता में दोगा? कई बगदो? अरे यार भैया जी, बगदो बिचौनी है यार। अरे यार, तम तो बगदो दे दो यार, तम जित्ता पैसा मांगोगा नी, उत्ता दे देंगा हम। अच्छा, तो बस है नी, 10,000 रुपया में डालो डालो भर के दांगे तुम्हारे। अरे हाँ यार अमन भैया, 10,000 रुपया तो ले ही रिया है। वैसे भी अपना गांव में कोई कन बगदो नी मिल रियो, बस इनका नी हैगो, दे देंगे 10,000 रुपया। हाँ, दे देंगे, दे देंगे, चल ले चलो। चल भर के। हाँ भैया, दे देंगे 10,000। अरे मैं तुम्हारे नी 10,000 में बगदो दे रियो, पर तम मंगू बा से मत कीजो, तम बगदो बेचो मैंने। हाँ, हाँ, नी कूँ मैं। हाँ, तो ला दो पैसा, देख बाद भर बगदो तम। अरे मैं तमारे जो सुबह हफ्तो मिलेगो नी डेयरी में से, ओका पैसा तमारे दे दूंगा सारा। हाँ, जल्दी आओ, बगदो भर लो जल्दी, चलो जल्दी। हाँ, हाँ, भरो। आ जाओ। पल्ली ला, दताल ला रे। अरे जल्दी आओ, ट्राली में पड़े सब। ये बगदे में भरो टापरी में से। हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, लाओ दो। पड़ गो, पड़ गो, तो चलो, लाओ, भरो फटाफट। दताल लेके नी? दताल लेके नी? दताल नी यार। कदी इना किला की ढंग से देखभाल होती नी, तो आज वो खंडर नी पड़े रहतो, आलीशान महल रहतो। अच्छा। पर कई करो, देखभाल ही नी है कि सब टूट गई दीवालों नी। किनंगो नानो यो, मिली नी रियो, गंदे हो गई, डोटा तो नी गो, किनंग गयो। विशाल, अरे बाप रे, यो इनंग कई है यार, ढंग से चढ़ने की जगह भी नी है। अरे तमारी तो रे, इना महल में तो सब दूर से बाहर को नजारा देखने की जगह है यार। जागे जागे खिड़की उन बनी है। अब मारे समझ में आई, राजाओं ने जागे जागे खिड़की क्यों बनाता था, जागे जागे से देख लेता हुई कि गांव में कई चल रियो, कई नी चल रियो। हाँ, तमारी तो रे, पूरो खंडर होगो महल तो यार। अरे इनंग कई है यार। अरे तमारी तो, इनंग भी एक जैसी खिड़की है, सब दूर खिड़की खिड़की बनी है, पर म्हारो मन भी है नी घरे ही लग्यो यार, यहाँ तो बिल्कुल नी लग रियो। वो बाटदार है नी, फिर कई कांड नी कर दे यार। ऐसे पिछली बार मैं भोजपुर का मंदिर घूमने गयो तो, तो फिर बाटदार ने कांड कर दियो तो। ओ छोरा किनंगो रे, चल जल्दी घरे। अरे यार, दताल की की थी नी मैंने थार से लाने की। अरे मैं भूल गया यार, चल जल्दी जल्दी में। अरे तो तू कई का दिन नी था, बेरा के मत भूलिया जे परगांव में। अरे मंगू बा के बाटदार, तमारी दताल दे दो यार, किनंग पड़ी। जाओ अंदर पड़ी, जल्दी आओ, जल्दी भर लो बगदो। जल्दी भर लो बगदो। दताल या पड़ी है अंदर या, भर लो जल्दी जल्दी। फटाफट भर ले जल्दी, मंगू बा आएगा तो अपने है नी। एक का है नी, इनंग भरनो बगदो, हाँ। हाँ, हाँ। ऐसी रंग नी आनो अंदर। हाँ, आओ, आओ। जल्दी जल्दी भर लो यो। हाँ, हाँ। ले, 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 पकड़, पकड़, जल्दी पकड़। जल्दी जल्दी ले जाओ, ये तो मंगू बा आएगा अभी हाल। मंगू बा नी आए नी, ओका पहले पहले बगदो भरनो तमारे यो। अरे मंगू बा नी आएगा, पहले बगदो भरेंगे। हाँ, जल्दी जल्दी भर लो। अरे मैं हाथ नी लगा मैं, मैं हाथ नी लगा मैं। अरे तो थोड़ा बहुत पैसा ले लीजे यार। क्वार्टर का चाय मारे फिर। अरे हाँ, क्वार्टर का ही तो, इतना बड़ा ला देंगे, पर करवा ले यार। जल्दी जा। हाँ। मारे क्वार्टर का पैसा आएगा फिर? अरे हाँ, बिल्कुल, दो क्वार्टर का देंगे, एक का नहीं। बस, बस तो फिर। और खार मंजन का? अरे, खार मंजन भी लाके दूंगा मैं। ले पकड़ जल्दी। पर हमें से यार, मोई भी देख लियो हमें से। कर लांगा दो याद हो तो। हाँ, हाँ। अरे फिर मैं भी है यार, फिर तो यार। लो, लो, जल्दी लो। अरे आराम से, आराम से, आराम से ला यार, ढोलो मती। अरे आराम से तो ला रहे, अरे तू तो अच्छी से मचा दीजे। मंगू बा के सूझ पड़ जाएगी नहीं तो। अरे भैया ला रहे यार, थोड़ी सबर तो कर ले। आओ। ले, उठा जल्दी। उठा। आराम से, आराम से। ले पिल्ला, जल्दी पकड़ ले। यहाँ लगा यहाँ। अरे क्यों, वो मंगू बा को छोरो कहाँ है आने? अरे दो बाप बेटा गया घूमने फिरने। अच्छा, अच्छा, जब हाँ। तो नहीं है यार। चलो, चलो। जल्दी, जल्दी, जल्दी ले। हाँ, जल्दी, जल्दी। हाँ यार, किलो तो बहुत अच्छो ऊपर से। नाना, आराम चलजे देख के। मजा आ गया कई भी को तम। अरे मंगू बा, तम यहाँ कई कर रिया? कई किलो घूमने आया कई तम? अरे हाँ यार, मारो छोरो बहुत जान खातो थो कि दाजी मारे नरसिंहगढ़ को किलो घुमा लाओ, तो ओके घुमाने ले आयो मैं यार। अच्छा, अर तमारो बाटदार नी दिख रियो, ओखे नी लाया कई? अरे हम बाटदार के जेका सर नहीं लेके आया, फिर घर को काम कौन करतो यार? हम यहाँ जाएंगे तो जैसे रहने वो घर को निराव पानी कर दो ढोरन के। अच्छा, वा बात भी सही है। सही है। तो वो कई देखजो घरे कई कांड आंड नहीं कर दे। हाँ यार, बस वही टेंशन तो हमारे। चलो, तम भी घूमो, हम भी जाए घर बनी। हाँ, हाँ, हम तो घूम लिया, तम घूमो अब। हाँ, हाँ, भैया जी। अरे, ले आ रे, 2 बज गए, जल्दी, जल्दी। हाँ, हाँ। मंगू बा आएगा, पहले पहले भरना में डालो। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। जल्दी लाओ, जल्दी। ले। अरे, रुक तो जा यार। और भी ले, ले। अरे, ऊपर तो मत फेंके यार, मोटा। चल, खाओ, जल्दी, ले। हाँ, भाई, भाई। टाइम कितने को? टाइम देख, टाइम देख कितने को। अरे अभी तो 2 बजी। दफोरी गाड़ी से आएगा, ले ले, ले ले। दफोरी गाड़ी से आएगा कई? हाँ। अरे जल्दी करो, आधा घंटा में आ जाएगा जब तो भी। जल्दी बोलो। और दो बाप बेटा आएगा अभी। अरे हाँ यार, अपने पना पुनी नहीं दे, देख लेगा तो। अरे मार तो मारता रहे भी हर बार भी। हैं? हाँ। जल्दी जल्दी भरो जब तो यार। खराब आदमी है यार मंगू बा, अंधे को। बहुत खराब आदमी है यार। चल बेटा, अब अपन घूम ले नरसिंहगढ़ का किला में। वो बाटदार कई कांड नी कर दे, जल्दी चल अपन घरे। हाँ, हाँ, चलो। रोता मैंने, जल्दी जल्दी जाओ, मंगू बा आ जाएंगे तो। हाँ, हाँ, जा रहे, जा रहे। दाजी, आज तो मजा आगा नरसिंहगढ़ का किला में घूम के। हाँ बेटा। अरे बेटा सुन तो सरी, अपन गांव में से आया और किराना का सामान लाना भूल गया यार। तू गांव में जा और किराना का सामान ले, तक मैं वापस चलूँ। हाँ दाई जी। लो लो। कितना ही? 5000 है। अरे यार देख, अपने हुई थी 10,000 रुपया की बात, तू 5000 रुपया लेके आयो। अरे रख लो यार, 5000 ही। मतलब था बगदो देके गलती कर दी मैंने। अरे रख लो, कई नी यार। अरे यार। काको बगदा गलती करी तुम देखे। अरे मंगू बा, कई भी नी बेचियो। झूठ बोल रहे तू, तू बता सही सही, काय का पैसे है तूने के? अरे मंगू बा, तमा बाटदार ने मोये नी एक ट्राली बगदो बेचियो तो, जेका मोसे 10,000 रुपया मांगे, मैं कह रियो कि 5000 धर दूँ ले यार। कई, बगदो बेच दो? क्यों रे बाटदार, मैं यहाँ का नी तो, तो तो मारा आवे चुपड़े सारो बगदो बेच दो। अरे मंगू बा, वो तो मैंने नी थोड़ा बगदो बेचियो तो बस। अरे मंगू बा, यो झूठ बोल रियो। इने मारे नी एक ट्राली बगदो दियो और मैंने नी दबा दबा के मचायो है, ओके दो छोरा उनसे मचवायो और। क्यों रे बाटदार, मैं थोड़ोक नरसिंहगढ़ कई घूमने चल गो, तोने मारा पीछे सारो बगदो बेच दो। अब इन भैंसुन के थारो माथो खड़म में, थारी तो रे, सारो बगदो बेच दो। ए, अब बिना पूछे कैसे बेच दो? ए।